Ассаламу Ӏалайкум, сайре дика хийла шун. Вайцига тахан Бадиев Салман ва. Дукха наьна вай мехка вовзаш ва, лоархӀаш ва Даьла къахетамца. «Такси знаний» яхаш передача арадаьнна да вай. Знаток ингушского языка, наш друг, наш старший брат Бадиев Салман сегодня участвует в программе «Такси знаний». Это, Салман, для русскоязычного населения. Понятно. На меня подписаны много люди, ну, те, кто не понимает наш язык. Поэтому приходится иногда разговаривать на русском языке, чтобы они понимали, извлекали пользу. Безусловно, да. Многие просят меня, чтобы я говорил иногда на русском. Хоть и нехорошо получается, но всё равно развиваемся. Ну, на смену с акцентом говорите, это не так пагубно. Ага. Так, Салман, «Такси знаний» — это передача, где я задаю вопросы, вы отвечаете. И за это полагается награда. Сегодня будет день города Малгобек. Малгобек — это город воинской славы. И вопросы будут касательно, ну, большинство про Малгобек. Так. Меня многие жители Малгобекского района просили, чтобы я сюда приехал. Поэтому эта передача сегодня посвящена именно вашему городу. Очень Так, вы готовы? Сегодня у нас ещё Мовсар Арчаков. Где Мовсар? Понятно. Баргиш Прежде всего, надо поздороваться с людьми. Ага. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀагар салот, салам-моаршал хилда бусалба наха. Сайре, бийса беркате хийла вай массане. ВӀашагӀкхетар беркате хилда. Дала могаш-маьрша долда. Хаттара жоп. Хаттара, моллагӀа хаттара жоп дала хьаькъал е сто дийхак цига, Ӏа деннача хаттара жоп дала хьожаргва со, Джабраил. Так, дика да тогда, Салман. Мы с вашего разрешения начнём. Так. И первый вопрос. В каком городе находится самый большой парк в Ингушетии? В городе Малгобеке. Четыре варианта ответа будет, Салман. Так. Я вам скажу, и потом вы выберете. Так. Так. Может, там вообще Малгобека не будет. Может, не будет, да. Назрань. Так. Магас. Так. Сунжа. Так. Малгобек. Малгобек. Это правильный ответ, Салман. И вы зарабатываете 2000 рублей. АллахӀагар беркат хилда, Дала сагӀа долда. Амин. Идём дальше. Иштта команда я хьона, Салман. Тешк бараш. Ло команда, Дала мукъалахь. Та серый цвет хьалтугаш ма бац цераш команда. Кхаьча хьона. АллахӀа Ӏадла серый цвет хьал тагат ца. Кхаьча дарий агӀарг. Кхаьча. Со кхатал тах. Серый цвет мишта я? Тайша. Тайша, а, да, да. Тайш. Тайш, аьннача хьоаде. Тайша, тайша аьлча плавно, тайша. Ага, ага. Тайш. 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 Тайша аьнна хазад сона. А. Тайш, да? Яхараш дукха ба. Нийсдар дий, хьалаца ко долаш, а вот Тайш. Ну, нийса тайш. Яхараш. Хадда, тайш дас. Ага, тайш. Вот, а порог? Порог ма йий, хӀара дийнахьа чу-ара вулжеций? Едар. Так, аз хадеций? Так, зар — это калитка. Зар не калитка, зар — это из прутьев Да, да, сделанное. Ну, карт, карт, да. Зар. Да, да. Калитка я вон. Так, порог, я говорю. Порог, да. Вот. Субханаллах. Порог на ингушском языке — элементарный вопрос. Ага. Некоторые горе-филологи, которые мнят о себе Его Величество, утверждают, что на ингушском языке порог — это сан. Сан? НаӀар сан. НаӀар сан. А, наӀар са, да, да. НаӀар сан. НаӀар са. НаӀар са — это угол дверной. Угол, ага, ага. А наӀар сан в ингушском языке, такого слова нету вообще, априори. Ага. Потому что это наӀар санагӀ. Вот именно дверной проём — это наӀар санагӀ. НаӀар санагӀ. Да, это дверной проём, а наӀар са — это угол дверной. Мы не об этом говорим, мы говорим о пороге. Фу яхаш да, Салман, тхона хац. А может, зрители что-то Давай. Уважаемые зрители, вам вопрос. Кто ответит первым? Салмана, да, вот вопрос Кто ответит первым, я на счёт перекину 1000 рублей. Сука, хьал шортик, Салман, да. Хьажа веза просто ответ. Ага. 99% не отвечает. БаьтӀам ахча дӀатоссаш да-кх. Аз аьлча мегий? Са хӀанз ара оале хьажа. БаьтӀам Ӏалуш кайча. Аз аьлча, гӀалгӀа ва вий? Ингуш. Зритель хьалийта. Да, Али. Как называется на ингушском порог? Не наӀар са, не наӀар са. НаӀар къиле йоах царна. НаӀар тӀе — это во дворе. Не, не, наӀар къиле. НаӀар къиле. НаӀар къиле нету. Есть кили вместо пола, которые вот в глиняных турлучных мазанках, там есть кили. То есть это пол, глиняный пол. Ага. НаӀар кили нету. НаӀар кили — это сразу после порога наӀар кили начинается, поэтому. Нийса даьдар, почти ответ даьдецарий, Муса? Ай, да, слышно было, йоах. Почти пайдана дац. Да. Почти не считается. НаӀар са хац цӀагӀа. Хац. Хьал, Салман. ГӀалгӀай меттала. Па-па-па, садла. ГӀалгӀай меттала, гӀалгӀай меттала порог яха дош наӀар гаре я. НаӀар я, цун гаре я. Саг наӀар тӀа вагӀе. НаӀар тӀа венав саг, венавеций? Да. ДӀаводача хана наӀар тӀара дӀавода из, водий? Вот. Из наӀ яха дош фуд хов вайна? Но из наӀар тӀара, наӀар гар яхар, наӀар гар дӀавахар ма аьннад, наӀ аьннар фуд хов ма хой, наӀ фий. Из гар яхар цох дӀатессад вай даьша, вай сакхетам бовза бовзаш, из дицденна, башха даьнна, ца дезача хьисапе дайна дӀадоаладу. Ага. Так, Салман, хьа пурам ца дулх вай дӀахо. Да, дика да. Кто из советских актёров участвовал в обороне Малгобека? Миронов, Никулин, Этуш, Вицин. Владимир Этуш. Владимир Этуш. Владимир Абрамович Этуш. Абрамович, да. Ну, я без фамильярности как-то это, да. Так, это правильный ответ. Нийса да. Диъ баьтам бюджете да. Машаллах. Рази яц? До гора вахт связаш. Киоскаш, гӀалина, цар дадал деза яха дагадоагӀа. Зоакачи. Машаллах, машаллах. Ер тӀехьашкахьара Мовсар яхар вовзий хьона, Салман? Вовзий, да, бехктокхам кӀезига болча акционерный обществе керте латташ вола Къарамсолта цецваьккха Мовсар ва ер. Ага. Вовзий. Худоз дукха е. Иштта гӀерташ ву яхар. Фу йоах Мовсар? Фу йоах Мовсар? Аз Хьа са города ваьца седи, дош, са города лаьтта, Муса Ахпус. Бисин да, масал хесту. Музыка ату. Хьа са горда да, хьа са горди. Аду деза, игит ода ди. Игит оа ши. Трафи. Аду доли. Хаста. Любовь. Букъ махал хьун гӀаджа яхи, цига чу хьун дӀацӀажа лелаш болаш болча. Адла. Йо, йо. Ала харца дац Ӏа яхар, Салман. Хьа мишта тӀу яхар харца вен бӀаргаш бади из моза арча дена. Иштта, да, цӀи хоза ма хьона, город боевой славы вай яхар пайда мичад, дагадехача хана хий дӀадоахий, свет дӀайоахий, газ дӀайоахий, кхыдар из дой, кӀезига ларах хила деза хӀама. Мел долаш дола хӀама хила деза боевой славы, деза? Ба, да. Бакъ йоах, замзагаз. Хачо ираз ден яц город. Яс да. Падали, кӀезига дика хила. А, мишта тхо. Падал деза. Падал деза, тоавал деза, кацана, хулу дика, хулу. Шахьар дика е. Да, та со авен чан хоз цӀена мер. Е. Хьани хой хьо? Да, нях бараш би, ну, хи кхаж лелараш би, Качкама, Качкама. Нет, ЖКХ хьона, юрт, городе, цу шахьарча лостам биш болаш бол кхалнах хулк ца, маж хьона, пхьиж доацар гиж югаш хули. Дина дел кхан дай этта хьона, швабр мерикал отта, йохар дуцаш, нухаш хьацагулиш лахта жи, из нага сандаларит, ах, ирз дейнер ве город. А кхачар ишт йохараш дуцула, дина дел кха, а вей барж ялх сахьат далч хьагетти. Ӏуйран. Ӏуйран нах би шабадача хана, ше бол лостам би, цӀана из ди, Ӏан заман хьун лоа делхаш меттиг халаш, бусса халлац хьун, гӀум Ӏатувцаш, машенаш лелаш. Аштам, алхьамдулиллах, сел ираз докъден няц ве положение. Халар кхерам болаш йол майка. Алхьамдулиллах. Так, шин пурме цани. Мовзар якъи ми яхла. Как звали разведчика-школьника, который помогал бойцам Красной Армии в обороне Малгобека? Володя Мордвинов. Так. Умар Албогачиев. Так. Исмаил Гатагажев. Так. Павел Воля. Первый вариант. Мордвинов. Уверенный вий? 1000 процентов. Самар, новкъостага телефон тохаш волаш ваха. Везац цо телефон. 50 на 50. Сынов къост АллахӀ ва. Машаллах. Са гаргал саг хьона хьо ва. Всё. Тоъаш да деррига. Ай, со гаргал вар яхаш, аз подсказка каьса ма. Подсказка есть. Именно из волге, из цун даже из дӀавелла волаш вол каш дий. Из каш мича тхов со хьажай долх. Так, кадуш дезт, да мича вела вол хой. Кадуш дезт. Правильный ответ. Ялх баьтам долаш да. Машаллах, мича хьар долаш. Нагар дегӀа баьтам хьайн лой хьайду. Так, хӀанз ер хаттар мишта тхоян сама. Дила хаттар дер. Да. Да, район совет йолча, районаш йолча дац хьун ер. Дац. Город Малгобек кӀанди ер. Хьаяч ди. Хьаяч ханден цани ханаш вол мэр ви. Первый мэр Малгобека. Евлоев Мухажир. Так. Цечоев Руслан. Так. Коригов Магомед. Так. Цуров Мустафа. Цуров Мустафа. Шоана фу хет, вежарий? Нийса хет, хьона динина. Мовсар, хьона фу хет? Хьона да, нийса хет. Хьона хет? Хет. Нийса да. Нийса да. Цу катч. Хьаийци азер жоп. Долаш да жоп. Да, дехар да, ху бар бад. Я Рабби, вес ху вол дел, ма хет, я ту бу яр яй. Хам би безаш, ди, ди. Да, да. Я, да, алхьамдулиллах. Так, долхой даху. Махьмад хет йодаш, таксиш, да, хатташ. Сан бабу, сан бабу. Цадик, бензин дотта моттиг мича я? Дик, сун дик, хо. Дик, дик. Сун хо, хал циггич, ди цӀена бензин. Всё, всё, ант ашло жик хойр вас. Реклама, ач адан далари, реклама ещё ждал хой анат. Реклама, ач халой, хадму здесь дал. 7,5 тысяч подписчик А, ви, машаллах. Вот. Нагазан. Газ бодряч, М Ж H, ма отчёт ждать, ханз бензин царихи дохкри. Дик ходар. Хал. Вот, оз бензин. Так, хаттар далда шоана. Так, жоп дала деза шоана. Лудук. В каком году Малгобеку присвоили звание «Город воинской славы»? Хьун духнер хаттар. Даг дуан сама. 2002. Так. 2005. Так. 2007. Так. 2010 год. Когда ему присвоили звание? Я Рабби, вес хавал. Алиханов, ну, Алиханов мэр вар, вар Алихан. Из далар зе, воп. Дот деш ва, ви. Вода, Мовсар. Кас мича хой? Вали полный бак хитал. Тхо хадо, Салман. Давай, давай, давай. Ай, Жабрал. Салман килет, есть. Салман килет, есть. Килет, ага. Илия. А? Бархи, бу иксала. Харц ходи. Илия. А Илия, вай цаца дуали, аз жоп лу цу хаттара. Сен ховча. Так, 2007 год. Иштта хет хьона, Салман? Хет. И пятый, да. 2007 год хет, ты очень, Жабрал, Салман. 2007. И 10-й дар из. Блин. Национальный. Аз бадри ач, новкъостага тохар телефон. Яри? Подсказки хьук. Е. Дати ха. Дати ха, ха дез сразу. Алихановик дату, мэр связи. Ахьмадига тохаргья аз. Дати ха хату. Додов. Я ховчиги мет, Салман. Додов малув? Мэрхана, уйра. Мэрхана. А, уй. Удар. Телефон жа чу хану йох. Жоп деза худдалаш, да ту гӀиш йолаш ми, звонок другу. Еда, еда. Бригада откажи. Бардиш, мама, я лацик, ё, мусор. Так, вопрос был таким. Так. В каком году Малгобеку присвоили звание «Город воинской славы»? В 2010-м. Салман, или седьмом. А? Фахетман. Не, Салман, вон, хатира, жохту. 2010 год. Право на ошибку йоагӀа хӀанз, харца оале, ди аз ди шо. Моср, ажлу диш латиш бинди. А, ту хажу трон. Да, да, дӀаялар уже подсказка. ДӀаялар. ДӀаялар. Хьайсен подсказка, сенсор. ДӀакхаллар цо. ХӀанз 50 на 50 из деш йолаш ва хьо, Салман. 50 на 50. Ши дӀаялар. Мала-мала яр вай? 2002, 2005, 2007, 2010. Цу юкъера ши аз дӀайоаккх хьона. ДӀаяккхал ши. Так, дӀаялар хьона пятый, второй, 2007, 2010 остался. 2007. Седьмой, да? Да. Окончательно? Окончательно. Правильный ответ. 10 тысяч. Выигрыш. Машаллах. Дала беркат долда. Машаллах. Даму яхтар, А, ну, и, вот, Хамдат. Жоп долмзар, я Хамдат, он да, Хамдат, да. Тешими, я. Вот, а что слушаю. Желатись? Тешими. Делать хала. Тешими, я Джабраил, звонок другу. Дика да, ер хаттар да хьона. Хайох. Кто был первым имамом города Малгобек? Батыров Ибрахим. Так. Фаргиев Хьусен. Так. Гуражев Хьасан. Так. Шадиев Хьусен. Гуражев Хьасан. Уж вар хӀанз. Дала гешт долда цунна. Дала гешт долда цунна. Дала гешт долда. Вовза, Дала гешт, гӀортиг долда. Рузбане вахав со. Машаллах, Дала къоабал долда хьа рузба, бусалба наха. Нийса да. Ди? Шийтта бӀаь тум. Хоастам АллахӀа бийца. Рузбане хьо вахара гой, мича аьттув белар сама. Дала, так, Дала бекхам къоан къемат дийнахьа бабара так. Машаллах. Алхьамдулиллахь, машаллах. Ер-м дунен чу да доккха хӀама дацар. Машаллах. Так, дӀахо хаттар да, Салман. Аха. ВорхӀлагӀдар. ВорхӀлагӀдар. В каком году основан город Малгобек? 1923-м, 1945-м. 33-м. 1915-м, 1933-м. 33-м году. Да. Правильный ответ. Хьона дика аьттув баьб, День города Малгобек сегодня долаш. Да, чӀоагӀа, машаллах, чӀоагӀа. Сам малгобекчан. Хьамдига васа. Сынокъос да, чӀоагӀа хьамдига саг ва эли. Дигдих хьанар да дигахал. Хьанал дар, ахтар дар, хьарам дар, суд ес бахар. Алхьамдулиллахь. Так, хӀанз бензина фола хьажу. Цхьа минута со хьавах. Далар зяри, а хьаж ма андря. Да чера йо, Султан. Тал я, ладжа, ада гайтер моцци. Аз тал тон болдуж, да? Маршо, салам алейкум. Хьамдат, фу хьал да? Дика хьал да. Мишта доахале? Му да, дика да. Фулёз бар, дагъя чар ту да. Бахал, шо ан тӀехь да тхо де. Ай, фи из я хаттар шорт уз гад мишта дал. Маршо, салам алейкум. Хьамдат. Фу хьал да, мишта доахале? Дала могашал лол. Я, дел Дурал Джабраил, скок ба, кок хьабах, и тут су, Ай, тхо шо тӀехь, да, жу том. Ладу, бан байша. Да, да, да. Субханаллах. Фохта. Беци, чуа бох беци, са. Беци. Уж кегий нах хьожаш хиннаб, вай. Ай, вайга хьожаш дукха нах ба хьона. Би боханца. Яра ба. Ай, АллахӀагара салот, салам, маьрша хилда бусалба наха. Салман. Амин. ХӀанз хьожаш баржим хӀама дац хьона. Ер Ӏаш кхаьчачул тӀехьа дий, мел хьожаш хой хьона. Я имею в виду, ты говорил, что мы будем и на русском языке изъясняться, да, в силу того, что вот я говорю, я благодарен судьбе за то, что есть люди, независимо от нации, с личным кодексом чести. Им большой салам и привет. Машаллах. Всем достойным, мягко? Всем достойным, да, у кого есть кодекс чести. Хоза деций, дӀавахийташ, Салман? Эздел, да. Эздел. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь, хоза ма да. Именно вот ингушские традиции, обычаи, они, именно национальный закон, который называется адат, основывается на четырёх опорах. Первая опора — хозгӀулакх, вторая опора — эхь-эздел, третья опора — яхь, четвёртая опора — денал. То, что заставляет тебя вставать на утренний намаз. Машаллах. То есть четвёртое является толкателем для остальных. И это всё называется именно адат. То есть ингушский национальный закон. Мы руководствуемся именно правилами поведения в обществе, традициями, обычаями, именно основываясь на тот драгоценный груз, который нам оставили наши предки. Наша задача на достойном уровне принять всё то прекрасное, то, что называется адат, у старших, максимально. Пронести максимально в себе из-за того, что у тебя есть личный кодекс чести, и передать грядущему поколению, чтобы они были достойными их предков. Дика йоах. И уйларик Йоханнес мембрикел байт is everybody justifiable homicide. Да. Кабр рачебал. Дополнение. Йой, йой. Дополнение. Так, бархӀлагӀа хаттар да. Дика да. Шо дендали. Джувари. В каком году состоялось открытие кафе «Канди» в городе Малгобек? Это уже современная тема. Это вот варианты. В 2009, Так. 2005, Так. 2011. Так. 2013. Фу хетам ба? 2013 год. А принять оале, принять да, да? Но помощь зала я хьона. И? Едар. Давай помощь зала. Помощь зала. Уважаемый зал. Так. Вопрос к вам. Помогите нашим братьям Салману, Адаму. Хьа цӀи мишта яр? Адам. Адаму. Ай, Адаму, я Мовсару, Мовсару. Да. Нет, раньше была другая кафешка была, раньше. Здесь, вот где «Канди», раньше была другая, когда, хотя она, подожди. Так, 11 йоах. В 2011, скорее всего, да? 13 йоах, 13 йоах. Всё. Пятом цу август дик ир. Хьалха йолаш яр. 11, 11 йоах. 11. Рахим Чаки, вы языч. Ассаламу алейкум. Как приятно вас всех видеть, находясь так далеко. Салам вам с Чукотки, йоах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дала могаш-маьрша леладолда шо. Рахим, мишта я, хоза моттиг йий цига Чукотке? Ма. Моттигаш баш-баш ма хулий, моттиг йий цига. Фу хилар цох, яхар 11 хилар из? Да. Ахец. Нахо хаттар да. Самый известный действующий боксёр Республики Ингушетии. Так. Салман. Спортсменаш бовза ма бовзий хьона вай? Вот хьац бараш кӀалхетаргахьа латараш бовза сона, боксёраш бовза. Из дика бу хьона уж бейзача. Тахана деций? Боксёраш цар бегаш дукха байтац. Бац цар бе, вообще. Так, Арчаков Мовсар. Так. Хаваж Нальгиев. Так. Али Измайлов. Так. Адам Ахильгов. Уж виъ вий? Царна юкъера цаӀ харжа веза. Я Рабби, веза хилва. Ну, цаӀ ацди, харца жоп дала йиш йолаш ва хьона хьа. Я, хӀанз из юха цхьаькхаза ала. Давай. Арчаков Мовсар. Хаза вий Мовсар? Йилой Мовсар, не, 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 давай. Йилой Мовсар, из UFC лет. UFC, во, ер бокс, бокс. Так. Профессиональный бокс яр. Так. Арчаков Мовсар. Арчаков Мовсар, саг хаза вий боксёр? Хазав. Масха Мовсар цӀа тӀом беш. Так, Хаваж Нальгиев. Хаваж Нальгиев, из вот тоже цунна юкъе латт. Мовсар юкъе, я? Али Измайлов. Али Измайлов, бакъдар аьлча, хазав. Из малув? Из Мухьмади, из тренер Мухьмад вий? Измайлов, ва. Вот цун ученик ва. Веший ва. Адам Ахильгов ва. Адам Ахильгов, бакъдар аьлча, чӀоагӀа кӀаьнк ва ший. Вий? Ва дар. Так. Ну, цу кайолаш вий муш хул са латара, вешта-м чӀоагӀа ва. Вешта из наха цӀа хоза болаш из вале, из мегаргва хьона тӀаккха. Так. Виъ саг ва хьона уж. Хьал Арчаков Мовсар, Хаваж Нальгиев, Али Измайлов, так. Адам Ахильгов. Хьа сделал, шо кегий наха дика ховргда ма дий, хьа. Жоп дала пурам дий, Жабрал? Пурам да, Мовсар, Мовсар, фу йоах? Мовсар, а Мовсар, вот. А, хьа хаттой, хаттой. Ну, давай, Мовсар. Да. Известный, малавар. Боксёр, мал вовза? Хьажал? Мовсар, я. Хьажал? Арчаков Мовсар. Ер хьона вий? Хаваж Нальгиев. Али Измайлов. Адам Ахильгов. Ер вар из, Арчаков Мовсар. Арчаков Мовсар. Цу тӀа мара яз Мовсар. Фу де вага вай, яр, Мовсар. Мал хет хьона? Мовсар хет, хет. Али Измайлов, Адам Ахильгов, Хаваж Нальгиев. Мал хет хьона царех? Царех? Сона хет Арчаков Мовсар. Ага. Саг ва. Шо чӀоагӀа хет. Хьа, кегий нах. Адам, хьона фу хет? Адам, хьа аьлча. Сона бакъдар аьлча, хетар да, цхьа ховр да аз. Измайлов, Ӏаьлла. Из я, аз Мухьмад, веший ва. Ва Зубайр. Америке ва, даггара кийчлуш. Хьан двадцатого бой я? КхоалагӀа феврале, аз я, бой я. Аз Мухьмад, са новкъост ва. Так, Салман. Тешам яхаш такси хезав, хезав хьона, Миша? Хезай. Да, да, хезай тешам. Тешам такси. Хезай, да. Хезай. Вот из через приложение, и телефон я, через приложение е. Ехать. Ах, система есть. Из аюцера болх бечаре. Ага. Цо санна болх бечаре. Так, ага. А клиенты ж бий? Так. Они должны скачивать приложение и через приложение вызывать. Я, из хьат вала, я, ца, я, гаши, во, доцу. Во, во, во. Машаллах, ишта оз вуса, оз вуса. Машаллах. Да, Яндекс Такси, мишта яхар? Да, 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 из да. Санна. Я тешам такси, ишта хьаехар дезаш да тха. Ха. Цу духьа ишта приложение хьатӀаяьккха, яр массанена, массанена ишта хоза долаш я аз. Дага да. ХӀанз вай лелабеш бола болх дехьа-сехьа, цхьацца хӀаман пайда болаш ма дий яр. Да, да. Цу духьа из ала воалар шо шока, чтобы приложение вӀаштӀехьадолча хьатӀаяьккха, вай кагийча наха бизнес оал-кх вайна, ма дий яр? Оал. Вай мехка дувцаш ахча да ер. Да. Дикача дувцаш ахча да ер. Да. Алхьамдулиллахь. В какой стране производят самое большое количество футбольных мячей? Производят. Бразилия, ХӀа. Россия, Пакистан, Китай. Хой зӀаштеха Исламан. Вер нахча дугӀдир, а дугӀдир? Да, да, да. Бразилия, Россия, Пакистан, Китай. Китаятал дукхагӀа хьона из аьлча, со тешаргвац. Бразилия мегар из нагахь санна хьона из даларе. Но Китай производственная мощность чорти Пакистан, Дала динеча хьакъала вай юкъе фу де йоагӀа мича хул сона. Пакистани. Зря ты так думаешь, а? Да, гӀац сона. Китаяза бургас пайда хургьяц, цун ховн Салман. Ши чу хьайт пайда мац, но массовое производство яц я? Да, самое большое количество. 80 процентов я даже скажу. 80. Эхь ма лелаш. Эхь ма лелаш. Шоана хазари, бӀаргагури, массахана бакъ хилац шоана. Хилац хулий? Дера хилац. Цудухьа дика уйла е. ТӀаккха Пакистан я-кх из. ХӀана а Пакистан? Пакистан мара кхы дӀахо мел тӀа кӀоттига дугӀдир. ХӀана да, дац Россия мишта хьаевий? Россия, Дала динеча хьакъала диниг ай дог ма фу. Хера, хьам производство. Производство, йо. ХӀана, вай самая мощная боевая мощь. Россия. Ну, да, не мячи маха, яга, цургиш. Зато, зато не мячи яга. Компьютер же китайцы же шалаш, как из Пакистана, гейт. Китайцы же бургас пайда яц, Салман. Яц, Дала хьакъала, бразильцы же бий. Вот уже всю жизнь хьона хьаеш, уж бургацаш, цу бургацаш чам болаш. О, узи. Так. Калын зерцо. Ответ ма лада. Алла. Ал. Ха. Салман, ал. А фу ал, хьа ответ ма лада. Са ответ да Пакистан. Пакистан. Так, шо цунца да или? Да, Салмана. Да, шо. Салмана, да. Ответ же принимаю, да? Раз, два, три, четыре. Ткъо баьтум да. Ткъо баьтум да. Машаллах. Дала ший беркат долда. Правильный ответ. Пакистан. Пакистан правильный ответ, деций, а шоана лу дарах че. Машаллах. Ткъо баьтум. Хьац, фиере, хоастам АллахӀа бу беций. Алхьамдулиллах. В любом случае, Дала дисачох беркат долда. Яра хоза совгӀат да, хоза хӀама да. Иштта сом къамаьл де, да, кхычахьа дӀадахийта хургья шун, пейда тхога дукха долаш да, да, дӀадахийта. Цу дача ягӀаз. Да. Децаре тӀехьара дар из да, да. Мучабес дале дий. АллахӀагара салот-саламаш хилда шоана. Массари бусалба мел волча. Бусалба мел волча. Дала сона вайнав, Жабраил вайнав, из моттиг иштта из даьд, со хьежжа, хӀана аьлча, передачаги, а. Из даьд. Хоза хӀама да, дӀадоладаьр хоза хӀама да, дика хӀама да, цхьа кӀезига уйла е безам болаш сага, сакхетам болаш сага пайда эца моттиг я, тӀаккха вешта хьона, хулий, реклама ала эрсаш, иштта цӀи хозам. Аха. Дезача хӀаман цӀи хозам бе а. Да, водар-воалар ши кепиг мах боацаш саг из хьона, дукха лелкъа, кхыча къаман нах а, уж блогераш да тхо, да, хьал из яхаш дий. Иштта доацаш. ГӀалгӀай кепа долаш, гӀалгӀай Ӏадатаца долаш, гӀалгӀай эзделца долаш, гӀалгӀай гӀулакхаца долаш, гӀалгӀай коммершалца долаш, хьадоагӀаш да шо, дунен мохк Ӏаламат кхеллача Дала тахан дунен, кхоана къематден, йовман махьшаре нах лаккхалца, зӀамига дар доккха де, доккха дар зӀамига де низ кхоачаш, АллахӀ цӀи йолаш волаш Дала, малхбоалехьара малхбузех кхаччалца, Адам пайхамар кхеллача хана денз цхьа бусалба адамаз АллахӀ хьоавеш яккхача цӀерагӀа баьнна маьл йоалл халп, укх къаман дикадар хилаш, дика мел хетачоа. Амин, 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 я АллахӀ. Хьо мо кӀаьнк хьалкхеваьча ден. АллахӀ раьза хилва. АллахӀ сагӀа долда. Баркал. Дала беркат долда. Салман, тахан хьа дунеш дагадоагӀий хьона хьай уж кхоачашка миа? Даьла кара ма дий деррига. Иштта хьона дагахинна дош тепа, хьанца хьай гӀаддуха хӀама миа, хьо хоза хеташ миа, хоза хет. Иштта Дала ший ялсмалчох деррига вӀашагӀтохалда вай. Машаллах. ЦӀаьхха. Машаллах. Вай тахан де Ӏибадат а е, вай леладеш дола хӀама а е, атта вай ялсмале хургьяц, но АллахӀа къахетам чӀоагӀа ба вай. ХӀаьта Даьла ший духьа деш дола хӀама, сагӀа диъ мазхӀабаца белгалдаьккха, шеко йоацаш, саго хӀама ала ца дезаш тоадаь да сагӀа. Мичча бесса из дале а, сагӀа диъ мазхӀабаца могадаь да. Къайладар а, гучадар а, я? Къуръан чу яздаь да. Ванна вай дувций, да сага дог хьасташ дар а сагӀа да, деций? Дар да, дар да. Сага виллон бар хьажар сагӀа да. Деций? Дар да. ТӀаккха тахан, дика вӀаштӀа дола сагӀа. Тахан дикъел, я тахан дика вӀаштӀа дола сагӀа. Тахан оаш са гӀоздаьккха дог Дала гӀоздоаккхалда шун бӀоза-бӀаьзза хьанчул тӀехьа. Вай массари, вай. Амин. Массари. Тахан аш са даьккха дог оз. Аш шин дар ди из бахьанца. Боз бя шоана бекхам болаш, диканца бекхам болаш. Аллах раса. Мусорга дош оалийта вай сама. Мусор есть. Мусор есть, хо? Ха, фаддам. Ада. Нахиг адиз, нахиг обращение хьаял. Де, ада нахиг, ха нахиг, хан, ц горди, хан сто арвял, нас не, левисо, гаш, парки, пургукер, сига, агиса не, мусор е, кятель, гали да пашкали, агиса банкали, агиса да пил, пил, шляли. А духу да, да, мусор сей, а сей мусор хагу яй. Сама да, мусор, а сей, та да сей. Окей, ха, да, туда сама. Чё, мусор хьажал? Бисмилла. Дел ши ду адядоз да хамди дал дуа да цхьан. Ца духьа дали ахча хьадайтад хьона. Сау. Акиса ду. Дал сау. Интервью. Дал сау. Всё. Сау. Хьанчо тӀехьа шо чӀоагӀа дела. Да, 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 да. Кхы дукха ажло ду. Да, да, нагади? Да, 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 да. Арми, всё, да. Кхыча, кхыча дал, эту боккъал, да, да. Пха Махмад Султан йогӀар йох. Шин патруль двойка цвет, жветачо, да. Да, мяч, да, да. Амин.